Iyyih, wah, ma lak ubnin lqehwat? Mac ɣilad, ḥiydeɣ ttelfaza, ḥiydeɣ lmatcat. Mamnuɛ. Wah, nta qat lmatc. Akurn-ak ssuṭṭasat, akurn-ak ṭṭeffaya, rẓan-ak lkisat, rẓan-ak lkurasa. A sidi, had lḥedd. Ṣafi, lqehwa nnik skerx-tt, isem-as ɣas lqehwa. Wallah lɛaḍim abla, matalan, ṭṭeblatat, wallah lɛaḍim ma tɛqel rrays Belɛid d lmerḥum Rwica. Kalma, acrif, kalma. Mana lmerḥum Belɛid d Rwica, min deqqa? Usellem arifi ma itejji sellem arifi. Iwa, ati zuj walu, wallah lɛaḍim ma zuj walu, iswa ɣir Senqeṣ nnɛaq, senqeṣ, senqeṣ. Wallah a sidi. Qa ci ni wejna, ɣir ini ma hu. Wallah a sidi, ar teffuɣ ṣṣid uḥeqq Rebbi. Ini, ma tgit, swa ssaɣd, ma nta amaziɣ. Amaziɣ n Lḥusima, ɣ Arrif. Samir Afqir. Ha Lḥusima, lblaṣt n iserman, lblaṣa n tamment. Aywa, aywa, aywa. Imaziɣen iḥurran, wah. Aytma, istma, utat rrecc f gmatneɣ Samir ɣ Lḥusima. Berrek, merḥba bik darneɣ ɣ ammas n uɣawas n Rrezz. Zud. Ih ya Rim, ih ya Rim. Marra tessnem timeɣriwin n Arrif mux ǧant. Illa da marra n Ayt Waryaɣer, ula di jamiɛ tzikum. Illa tsellem ccix Muḥemmed, ccix Ɛebd Rreḥman, ccix fran, ccix fran. Walakin, ijj n ṭṭbiɛet qa ɣarneɣ, subḥan Llah. Ad tafed ccabab tfurrujen. Ɣir ad iffeɣ ɣar tmeɣra, ad iseqsa x lfuj, ma din ci n lfuj, ma din ci n ccyux, ma din ci n izran, ma din ci di ma. Texsen ṣḥab, yeɛni, ṣḥab ddad. Aban tzen kwajun. War da ca ma d zzyar rexba. Ad ḥna cway n kaskruṭa, mi ɣa ccen cway niɣ ad dduren ɛawed. Ad taf xsen ṣḥab cca. Ad xsen ṣḥab cca. Ad seqsan ɛawed kadalik. Ma din ci cɣel nij, ma din ci ijj n zzemmara, ma din ci, yeɛni, ijj n ṭṭeqṭuqa ljabaliya, ma din ci, la walu, ɣir ṣḥab cca. Ad ay nɛawed kwajun. Ad xsen rux-nni ṣḥab high class. Ṣḥab kamanja, gitar, zzamar, lmuhim jamiɛ lalat i yeǧan n lmusiqa g lɛalam ha-tent dinni. Ɣa yebda, as-yini ma din ci nefrec, mu din ci. As-yini lla walu, qa xsen ci imedyazen. As-yini qa yiwyeɣ-d akid-i zi dendin. As-yini tfeḍḍlu, nɛam a sidi. Ha ɣir ad yebda, kuma ṣɣir itsiḥ mɛa lqaɛa ɣir sami ɣa yebda. Zi ssenni tɣiman tfurrujen ḥta ad iṣbeḥ rḥal. Xelli rfeqi buɣri. Itwi ixf nnes qaɛ, ismeḥ gi nta din. Ad yekka midden ɣar lmenya. Iwa, wac midden ɣa ya bɛid? Midden ɣar lmenya. Iqqar-ak, ih ya Rim, ih ya Rim. A yemma ḥennu, imri d yeṣbeḥ rḥal, ɛawen ɣir ḥedd. Tanemmirt i gmatneɣ, utat rrecc f gmatneɣ ɣ Lḥusima. Ini a gma, is dark kra n sketch yaḍni, kra n yaḍni. Ma bu ɣer kenni xubzu, ini kan ccjer ckel ljumhur kada qqimen, yeɛni, lla. Yallah maci iwa, muckil. Iwa, cejjɛat gmatneɣ. Ad asi sketch wis sin. Bla ad tarzud ad tesɣed ci n rḥajet. Matalan ad tarzud ad tesɣed farmasya, ci n keswat. Yemken tekked gaɛ ḥedd war yessin ci. Lakin yumas yinna smeḥ-ayi war ssineɣ ci. Aci ad tseqsid ḥedd nneḍni, ɣa tafed war yessin ci, itegg ixf nnes yessen bezzaf. Iyeh, farmasya. Waxxa, bini u binkum iqqa farmasya. Wenni ɣa tafed yessen maci ɣir tqel leɛbad. Waxxa lfarmasya-nni d lmuckil, illa qa-t gaɛ lḥewwamin ajmaɛ. Ruxa bab n taddart yemmut, kksen-t ssenni, beddren-as amkan, yejja-d lwarata, war msefhamen ci jar-asen. Iwa, mani ɣa tafed lfarmasya ruxa? Farmasya, ɣa traḥed nican, ad tezwid ccariɛ ameqqran, xedd din ad tafed ḥedd, lmuhim qa din ca uḥac. Seqsa din ḥedd, arzu bayex fih, ruḥ. Ara-neɣ ɣar cmi ɣarneɣ ḍa amuc ad tarzud ad tseqsid matalan, seqsa mani ɣa yesɣ akebbuḍ n jdid. Smeḥ-ayi, wac ma ɣa c-nseqsa? Mani ɣa sɣeɣ akebbuḍ n jdid? Ruḥ direct ak ccariɛ ameqqran. Mani yeǧa rrisṭuran mi ɣa ǧan lekrasi d izeggaɣen, yeznuza ccawarma. Iwa zzin, ɣir ccawarma, cḥal cahida, cḥal zeg wami cciɣ ccawarma-nni. Akid-k raḥeɣ nhar-a a necc ḥaja. Waxxa, win nta? Zi ssenni, ad traḥed ɛawed. Ad tafed ijj n tḥanut teznuza ddheb. Ɣar-s g uplak nnes day-s tnayen D, yeɛni yuri day-s tnayen D. DD, tnayen D. Deɣya ɣa mut ɣdu, qa DD wejdi, deɣya. Niɣ tafent anta tut ssijid, ḥawel ma amkan anta tut zag s termid ɛawed. Qqar-as d ssnad. Acu ma nseqsa ḥedd, amux ig ddheb-nni, cawar min da zud ad tced. Iwa ssna kara ta tcru. Wa lxir ad ittkerti ifjij ifulki. Maca aẓuṛ ixeṣṣa ad ityaqqen. Imikk n lyaqin d lxedmt. Drj, yat drj, drj yaḍni, rad ilkem ufgan. Nekka-tt tankit, wallah lɛaḍim, nekka kullu timizar. Wallah, kkiɣ timizar kullu-tent, uḥeqq abla Lmeɣrib, Allah iɛemmer-ha dar, tamazirt ifulkin, necker-t i Rebbi nḥemd-as, utat rrecc f tmazirt-nneɣ Lmeɣrib. Tanemmirt-nnek a gma Samir ɣ Lḥusima. Ar bahra nsellam f midden n Lḥusima, aytma, istma. Ar ddur yaḍni, ncallah, iɣ t-inna Rebbi, d yan uẓuṛ yaḍni, ɣ tmazirt yaḍni, ɣ ammas n uɣawas n Rrezz.